主 是葡萄树，主是葡萄树，我们是枝子，枝子连于葡萄树。我们若常在主的里面，就能结 丰盛的果子。哎呀，我是你的主，我们什么都不能，枝子不能做什么。 主是葡萄树，我们是枝子，在主里结丰盛的果子。 我們再唱最後一首《恩典之路》。哈利路亞。 阿們。 好，我們將以下的時間交給司會。Lja vetjek a mapuljat, 大家平安。平安。Ari ka sinasenangi a tu, 讓我們預備心，一同默禱。Kisaselangu tjanuaken a senai a maleva tua Cemas, ku salaselangi a semanparavac tua ngadan nimadju. 要跟我一同歌頌上主的偉大，我們一同來讚揚他的名。Cengar, senai tua Cemas i tua sanpika 337 a senai, 請翻開聖詩在331首。 Gacalji senai, 請會眾起立。天父上帝，我們感謝您，我們甘心臣服在你腳前，因你的慈愛吸引我們歸向你。但我們有罪，常在暗處裡無知中得罪你。 求主除去我們肉體的軟弱，幫助我們潔淨，使我們脫離不好的事。親愛的天父上帝，感謝您賜給我們救主耶穌基督，用基督的寶血洗淨我們，也求聖靈更新我們，恢復我們和你的關係。 奉主耶穌基督的名求，阿們。 阿們。 請坐。 Matjatjevelavela 請翻開聖詩，在後面第34到36頁。34 patje tua 36，詩篇第90篇，senay 90。請由弟兄來讀，並由姊妹來讀。好，ari, kagili. Aicu kai nua Cemas. Amen. Semupu tua Sisiu i tua Suaitjitji, 3 a sengatan, 1 kalan, patje tua 3 ta kalan. 聖經在出埃及記第3章1到3節，我們請青年來領讀。摩西牧養他岳父米甸祭司葉忒羅的羊群。一日，領羊群往野外去，到了神的山，就是何烈山。 耶和華的使者從荊棘裡火焰中向摩西顯現。摩西觀看，不料，荊棘被火燒著，卻沒有燒毀。 摩西說：「我要過去看這大異象，這荊棘為何沒有燒壞呢？」這是上帝的話。 阿們。 大家平安。 平安。 Izua ka makata ka vangavang ti Musi tua iu tua ka naceke a ti Itelu a palakaljai tua i pasa Midian. Ciuren nimadju a mareka iu a maka tua budabudas sa djaljun izua tua gadu nua Cemas i Huri. Ka izua timadju a sasekauljan nua Cemas i kalevavaw tjepalju sapuy a kipacun tjaimadju a kemasi tua lalete. Pai, pacunan ni Musi azua lalete a metetep, ljakua inika namakapala tua sapuy. A ku nasemamalji aravac azua a kinakemudamudan, aku inika namakapala tua sapuy azua lalete. Laiten aken sa ku kilalay a pacun, aya kinemnemanem ti Musi. Aicu kai nua Cemas. 獻詩，我們請婦女團契獻詩。我們謝謝婦女團契為我們所服事的。 找一下，4月19，在那個講道篇裡面，主日禮拜講道篇。 沒有弄好。 沒有接好啦，那個很可惜。對。 Tjemaucikel tua kai na Cemas, 有請主任牧師左金男牧師來講道，講道題目是永不熄滅的火。 大家平安。平安。 我在準備這個講道篇的時候，我想到一個人，林華志，林華志，真是，你應該知道我在講什麼吧？哎，你冬天裡的一把火。 一把火。Malamalama, malamalama, 也會哦。 我們今天讀的經文，大家非常熟悉啊，是我們長老教會的 mark，就是焚而不燬。那當然，這裡面講的是摩西怎麼樣遇見這樣的神蹟，然後他被上帝呼召，去向 埃及的以色列人宣揚上帝的心意，帶他們出埃及。而在 sisiu, maurai tjen a ngalavac, a tjen masan a Cemas i tua gadu na Cemas. A malamalama i tua lali peta, ika maleputput, ika maparak. A kemasizua, djemaulj a Cemas tjai Mosi, a piacunan ta uza sapuy a malamalama, tu vaik a kiskau ta namavazai i Ijiputu a tjemiru tua Israel a sasau i tua siselapai i mat. 一直不滅的，從摩西的時代、舊約的時代，到耶穌的時代，到新約的時代，到中世紀的時代，到 信仰復興的時代，一直到現代，這樣的火，宣教的火，一直都沒有熄滅。所以我們想說，這樣的不會熄滅的火要維持下去，讓它不要熄滅，我們要怎麼辦？ 這樣的呼召不是就在摩西那個時候的呼召，也不是在舊約、新約，一直到我們前輩的呼召，今天也在跟我們每一個人做呼召。那我們怎麼去思考？ 怎麼去努力讓這個火繼續燃下去？Ika maqevutj a sapuy nu aya, pakeljang tua hindi ba sa sila na Cemas tu pasaling tua caucau tua nasi a sikaulaulaw, tu uri makaya ita ta sulivatjan i Sinai na Cemas. Sa kemasi tjai Mosi, a djinaulan tjai Mosi, a patje tucu. Aicu a kiukai a namalin a kemasi tua supisupin a sisiu, sa valjai tua vaquan a kinicesan. Patje valjai tucu, titjen a mareka sinzia i kacauan tucu, a i valjai Masilid. Izua tja sikining a pazurung a papilengleng taicu a sapuy. Pai uri kemuda itjen a maya papilengleng a pivaljai tua tja kinacemekeljan, pitua tja caluan, pitua tja kiukai, taicu a ika maqevutj a sapuy a varung a kinemneman na Cemas. Izua masan pitjadjaw tja kisamulja. 我們要讓這樣的宣教的火，這樣復興的火，這樣願意讓上帝使用和呼召的火，我們要想到那個力量不是來自於我們自己。我們點一個油燈，我們必須要讓油一直充足，不斷地添油，不斷地讓不枯竭，那個火才會繼續地亮著。 因為願意讓上帝使用，要在家裡面，要在教會，要在社區裡面作為上帝的器皿。我們人的力量是有限的，我們信心是軟弱的，所以我們常常遇到挫折，遇到難處，甚至疲累，我們那個滿腔熱火的那個心， 無論是我們自己的信仰，或者是想要去傳福音的心，會熄滅。因為我們連的不是上帝，我們連的是我們自己的信心有多少。 我們只想把這個事情做好，而不是因為愛神的緣故去做。戀愛的人都知道，你愛這個女生、愛這個男生的時候，你所回應出來的、你所做出來的，已經超過你平常可以做的事情。 一樣，你愛神那個動力，可以幫助我們在願意去服侍上帝的過程當中，更有力量，更能夠恢復疲憊的心，更能夠做上帝所喜悅的事。 Nu nakicaing itjen tazua i kamapulipuli a kiljivak, mana pupicul itjen, mana ki a pazulung itjen tua valinuneng tua tja saluan. Aya tua ni valinuneng tua tja saluan, pazulung itjen tua tja parutan. Niuki puskau kaul itjen, pazulung itjen tua tja zelian. Pai ni tua tja parutan tja zelian tua namaruvu tja sapuy. Sikudanga kisamulja aya itjen na zuma. Lewat samasama san, nu masa namaya ta sengsengan a su kisengsengan, a kemacauan, a pita caucau, mazeli itjen. Ljakua nu kemasivaljai ta kiljivak ta Cemas, a kemeljang itjen tu sikiljivak itjen, pupicul itjen, marunai itjen lava migacalj itjen. Peta kudisi itjen lava, matjani itjen, ljaua migacalj itjen. Amasa kemeljang itjen tu nakiljivak a Cemas, sa nakiljivak a Cemas a sikipusengsengan. Ata masa kita, aicu a kinatjengelayan tua Cemas. Nu kipusengsengan, 如果我們每一天願意為上帝服事，無論是禱告或者是陪伴做什麼，我們有時候會天天經歷到不一樣的恩典。 我們看到我們的前輩們，他們很努力的在做見證，因為他們每一天所經歷的恩典，讓他們覺得上帝是不得了的上帝，他要把這樣的福音、這樣的喜悅告訴別人，才會有那個力量一直燃燒下去。 宣教不是只有傳耶穌是誰，宣教不是告訴你教義是什麼，宣教不是叫你在禮拜的時候要做什麼。宣教它其實這個把火是要跟惡魔、魔鬼爭戰的，因為我們要搶救是人的靈魂，我們要行的是上帝的旨意， 所以我們必須要透過恆切的禱告，讓聖靈在我們心裡面燃燒我們心裡面的對靈魂的負擔。我們常講說，有很多靈魂在流眼淚。如果我們對他們沒有負擔，我們心裡面的火就會熄滅掉。如果你對這個人有負擔，那裡面的火會一直燃燒下去。Nu iwi itjen tua kiljivak na Cemas, nu kiljivak itjen tua picul nimadju, parangez itjen tua Cemas, maleva itjen tua Cemas. Namasileva itjen a pasemalaw tu namatjainu a kiljivak, namatjainu a picul, namatjainu a pinaljavakan. Nu namaya tua tatarevan, namaya tua makaya pazulju a malamalama aicu a tja saluan, tjara kapacalaminengneng. Sapuy aicu a tja sikipusengsengan, ki'eci'eci itjen tua Satan. Nu ma'evutj sa tja sapuy a masivatay tua Seiri, anema tja picul a ki'ecev tua Satan? Saka uri inuli itjen, ki'aung tua Cemas tu makaya kita zizanga. Seiri na Cemas tu makaya itjen a pacun tua salingan a mapasalinga tua nasi na mareka ta ute. 第二個，要從禮拜的時候那個短暫的熱情，轉向生活式的宣教。 火要燒得久，必須成為一種生活習慣。進入到生活當中，而不是偶然的，或者是偶爾的活動。很多人在禮拜的過程當中，甚至有的教派他們在禮拜裡面，也像特會一樣，非常的激動， 非常的熱情，非常的火熱，非常的哈利路亞。 可是離開了之後，在他生活當中是否還是這樣子的火熱，這樣的熱情？ 所以信仰是日常化的信仰，在教會也不是每一年，有些教會會有短宣隊，就叫代表教會有在宣教。其實把信仰帶到日常生活裡面，就是教導我們要把信仰帶到我的工作上面。 帶到我的工作上面，我工作的場所，我工作的同仁，帶到家裡面，我跟我的先生、我的太太、我的孩子、我的父母親、我的兄弟姊妹、我的親朋好友，帶到社區裡面，尤其是我們原住民一個部落， 是共同生命的，不是就在教會裡面唱哈利路亞，而到部落裡面、到職場裡面、到家庭裡面，我們就沒有生活信仰。 Nangu masulmereng tu sena dakiki cikinan nia, sa malevaleva amen a i kiukai a lihai, ljakua ini ka mapacucun a pi tua tja sikacu. Nu ini ka mapacucun pi tua tja sikacu tja saluan, aza sapuy ma'evutj. Kinemnem itjen i lihai a malevaleva Haleluya aya ta panu. Vaik tua kiukai ma'evutj a sapuy. Saka aicu dindu nu aya, a papinengneng tua hukuing na Cemas nu aya, pi tua mitja, papacun itjen tua tja saluan pi tua tja kipusengsengan, kinaizuanan. Ai, izai nusi huku siusu ti vazai sun tua tja sinsi, vazai sun tua veka kuva. Ibiu ingisu, situsu, papacuni tua su saluan. Nu itu maitucu. Aicu namasan cekelj. Nadumu, u'aljay a vavayan. A su macapi kata su ala. A su macapi tua su matjaljaljak, su vetjek. Aicu inanan. Kira su sudan ini ni. Manu tja kaupian tu na sinzia. Pada kipuan, pada kiskau. Teka kemuda anga. 讓生命活出信仰，不只是對我們服事的人有幫助，對我們自己也有很大的激勵。當你在信仰帶到家庭當中，或者你夫妻之間的關係當中，如果因為你的信仰，你看到你夫妻之間的關係變得更融洽， 吵架變少了，禱告變多了，你跟孩子之間的衝突或者代溝越來越減少，因為你越來越關心他，越了解他的心思意念，你會感到非常的高興，因為你的生命在改變，你的家庭在改變，你人與人之間改變的時候，你就會在信心裡面，或者是在信仰當中 成長茁壯。剛才說了，宣揚上帝的福音不是在禮拜天而已，重要的是在從禮拜一到禮拜五。 從禮拜一到禮拜五，才是真正宣教的禾場，讓世人看見耶穌基督的禾場。所以我們要把宣教，或者是把福音跟我們的生活緊緊地連接在一起，在生活當中實踐上帝的愛跟拯救。 Aicu a tja kisamulja tua papacun tua tja saluan a pitjumaq. Nu selai sun a mitatekuan, nu selai sun a kiadi, nu selai sun a kilangda, nu selai sun a paskal, nu selai sun a surapedan. Izua nu makaya tjen a pacun ta za tja pacapay ta marecekelj, malelep mua itjen. Muri avan za tja inuli a miseselam. Makaya tjen a kemeljang ta varung nu tja aljak, maya tua ki'eguan itjen, kilaruayan itjen. Nu maitazua, nu masa tisun a su saluan, sa makaya tisun a nanguaq ta undai tjumaq. Mapupicul itjen a uta sinzia, sa pupicul itjen lemtua ta saluan. Saka izua peka dindu na izua sapuy a kukuing na cemas, ini ka mun ni ciu minengneng i kiukai. Nu vaik itjen a sasau i kiukai, mana tjara minengneng a tja saluan ni tja kama, iwa dia tua tja inadan. Papacun tua tja saluan. Mana makaya macung a varung na cemas tua kilivak sanselan ta caucau. 第三個，一個人不夠，我們必須要有一個小團體，集體燃燒的群體。 我們常常知道一根木材很快就燒完，但是一堆的木材可以在一起燒得比較久，而且燒得火比較旺。所以為什麼教會要開始思考怎麼去突破？ 突破我們教會的困境，或者我們未來的危機。所以我們希望透過陪伴小組，這個陪伴小組是大家一起來互相彼此的關懷、彼此的陪伴。 也許今天我是關懷者，我是陪伴者，可能下一次我變成是那個被關懷的、被陪伴的，因為人都會疲憊。無論在信仰上疲憊，無論在家庭當中疲憊，無論在壓力當中疲憊，在很多的焦慮跟困難當中，如果我們都能夠彼此的，有人為你禱告，有人跟你一起走在你的困難當中，有人在旁邊鼓勵你、陪伴你，那我們就可以讓那個當時軟弱的、疲憊的人的火不會熄滅。 Lama sa nitala tja kisamuljai, la tjen a marekilivalivak, maraciuciur, maratiatiati. Mana makaya minengneng a cuay a tja saluan, aza tja varung na cemas i valjai tua tja kinateveteveljan. Menang tini pucung itjen ita ta kasiw. Izua sapuy a malama, ljakua paramu maqevutj. Bani izua a kasiw a liaw, ipatjelutjelu, azua sapuy minengneng a minengneng sa inika ru maqevutj ta kilim. Namaya, manasika aicu a tja kiukai tucu, pacucun tjen tua tja mundai i valjai i Masilid. Pacucun tjen tua tja mantenten a mana, ta kalupuluputen a ta siselapai ni taivililj, i valjai tua tja kinateveteveljan. Saka izua varung na cemas a paukisu tjanuitjen tu limenden a marekilivalivak, maratiatiatia a tja kumikumi. Aza si ata zua, tina caucau mazeli tjen. Maipu a tja saluan, masa tja sadjelungan, aika cau ta sicevungan, tua tja sengsengan, tua tja lupian, ljakua nu izua a tja kumi a markumikumi, marinulinuli, marpasemalamalaw tua tja siselapai, semasasasa, papupicupicul, timiatia. Aza ta sepatj ta zua qadaw, ika ru maqevutj a sapuy a saluan nimun. Aza masiayu ivu inika nu tima. Izua nu tisun a tiaken, izua nu titjen a vaik a kivalisaked a yari a inuli. Ljakua nu izua nu ita qadaw titjen a uta a kivalisakeden a yari a. Palavak a tima ka papikaca. 第四個，你要找對人的需要。Djemaku ta za usavan na caucau. Aicu a matjemanemalian a zidai, a matjemanemalian a siakai, a sicuayan a tja vuvu matjemalian a sadjelungan niamadju. A tiamen a namatucu a lukuzisai, malian anga uta nia sadjelungan. A sicuayan a tiamen a yumzisai, malian anga uta. Vaik sa ni sai ta kisumalian anga uta. Saka, nu kemeljang tjen tu izainu aza usavan a caucau a kitacemekeljan. Saka, sikilivak, azua sapuy mana uri minengneng. Pemacuni a tja kiukai. Turu mapaya macicidilj a i tjumaq. Tjaisangas ta kinaivazan, na sumbang ti linciuru, 20幾家吧。Drusa puluq a umaq na ru maulig, maqevutj a sapuy tjumaq ta saluan. Inika na sanpazangalan aicu, tima nu nanga. Vaik a urkata uruan a mila kivaza. Sa pa aza namatu tjaqaljaqaljan a tja salingan tu makaya papinengneng a pazurung ta saluan. Inika tja kemeljang tua usavan a caucau. 如果是說，如果我們不知道人的痛苦，我們不知道我們要關心人他的壓力，他的心理脆弱的地方在哪裡，他的焦慮，他的孤單，甚至被什麼困擾， 我們怎麼跟他傳福音？我們不能從站在高高的角度說啊，你不對，你怎麼樣，你怎麼樣，但是你不了解他。 我們的孩子為什麼不來教會？你有了解他嗎？ 你知道他的壓力是什麼嗎？ 我說過，每個世代的壓力都不一樣，困境也不一樣，焦慮也不一樣。如果你連這個都不明白，你怎麼可以跟孩子們講信仰？ 因為我們要讓他在生命當中找到出路，找到出口，那個是耶穌基督。那你怎麼讓他找到出口？你只會找到他的問題， 你只會敏銳地了解他的痛苦在哪裡，他的壓力在哪裡，他不願意來教會的問題在哪裡。 Djemumak tua makaya ta sitandu ta caucau. A pitua usavan niamadju. Pitua sitai matemaljimalji a kecunganan a usavan a salingan a mavarungan. A tja nasa na vuvu matemalji a ta sipacunan, matemalji a ta pinakazuanan. A masan kama kina namaya uta. A ta aljak, a ta vuvu, urumamau ta varung kinemneman. Urumamau pinakazuanan tenteng tina mareka kama kina vuvu. Ini. Matemaljianga ta sesuvungan niamadju. Matemaljianga ta salingan niamadju. Matemaljianga siawau niamadju. Matemaljianga ta si takudekurus niamadju ta namai kacauan. Umlangsun. Namaya sun tua nia su aljak, a su vuvu. Tua salingan, inika sun a kemeljang, pasangal sun a dindu tjaimadju. Matemaljianga tjuka a caucau, aya itjen. Ui matemaljianga, ljakua kilaruai anga sun. Nu salingan sun a namaya tua salingan tua pasalingan nasi na caucau, kisamuljai. Kilaruai, kiairuani. Tua nema a cecungan niamadju sa tjelungan. Tua nema a sika sama-sama tjenimadju. Tua nema sika ruku-ruku tjenimadju. Mana makaya itjen a pasemalaw tua djalan tua matayau tua Cemas. 另外一個是，我們要利用不同現代科技當中做多元宣教，利用媒體、網路、社會關懷的方式。我們教會有一個媒體小組，我們大概大家都不太知道。 他們默默默默的每一個主日都在努力，還有牧師的查經課程，做在網路上面的預備。這也是一種服事的方式，讓更多的人聽到上帝的福音。 社會關懷，我們對社區，對我們鄰舍當中有看到上帝的愛嗎？我們希望讓那個火快滅掉的家庭或是個人，我們讓他們不要有火滅掉的理由。 Nu macaqu itjen a kinemneman tua tainuan a pakacelayan tua kai nua Cemas. A pakawai ta TV aya, pakawai ta 網路 aya, pakawai tua nanemanemanga tu makaya pacun kilangda yari tua lingaw nua Cemas. Ti ka ma'avu ta sapui na mareka na separaw ta saluan na mareka ta ute. Saka, ui. 按一下。 可以了，可以了。 尼西亞信經。 1700週年，去年 剛剛結束的，在台灣的普世論壇，昨天結束，1700年那個時候的信仰，一直到現在傳上帝的福音，一直到昨天我們看到台灣辦普世論壇，讓各世界的人因為傳福音而聚集在一起， 都在證明這樣的福音的火一直都沒有熄滅過，一直都從那個時代我們的信仰的先輩一直傳下來，那個荊棘燃燒的這個使人生命得救的火，我願意被上帝使用去宣傳上帝 福音的火，一直都沒有熄滅，所以教會才會一間一間的建立起來。 而他們可以持續讓這個火繼續燃燒不熄滅，因為這些人，我們的信仰前輩都知道，這個不是他們的力量。 他們雖然有火熱的心，他們雖然有熱情，但是那個真正在裡面使他們在跌倒中站起來，使他們願意碰到困難挑戰，而願意繼續傳福音的，是神在他們心裡面燃燒的火。 Aku misiwazay tua kasasaluin ni Nisimi. Kuzulanga tu 70 a cavilj a tetucu a qadaw. Katua zua tu tja macuvungcuvung tucu a liubi a marawarawa tu lumatainu a lindu a kinatutuan i Taiwan. Biasa cua ya cavilj. Kumaitaisan sangasan malakatan semalitan. Ika maqevutj aicu a sapuy a na varung nua Cemas tua paseling tua caucau, tu makaya pupicul a kisekaulj a mareka selaingan kisekaulj. Aicu a sapuy a namatucu a minengnengneng a patje tucu, inika mavan a sapuy nua caucau. Inika mavan a picul nua caucau. Mavan a nu secevung tua siselapay, nu pacun tjen ta likisi na kiukai. Inika manu kantangtang, izua qalja, izua ti Satan, izua demukuya, izua paselapay. Ljakua aza sapuy tja tja salu niamadju, mana pupicul tjaiamadju a pakiacuan. Ta palutan ta caucau a kimadju. A mareka i kacauan a uri demukuya, sa makaya minengneng a patje tucu, namaya vatjai Masilid. A tinpun tja kukuy na cuvacivac a 71 a cavilj, minengneng a patje tucu, ljakua izua a sapuy a rumaluputanga. Izua sapuy a rumaluputanga. Saka, 我覺得我們的責任就像摩西一樣， 按一下，按到底。好， 我們的責任像摩西一樣，我們看到這樣的神蹟，我們要停下來；我們聽到這樣的呼喊，我們要停下腳步，停下我們忙碌俗事的腳步。那其實摩西轉向他，聽到上帝的聲音，願意接受 上帝的感動，上帝的呼召。 有時候我們看到教會的危機，我們不能夠放著不管。今天上帝透過摩西這樣的異象、這樣的回應、這樣的呼召，也在告訴我們說，我們該做些什麼。 所以，我們這5年當中，我們必須要把這個關懷福音陪伴小組能夠成立起來，能夠成為我們教會特殊的一個福音的事工，才可以把那個永遠不會熄滅的福音之火繼續在我們每一個家庭當中，繼續在教會裡面，在部落裡面 燃燒起來。 摩西藉著焚而不燬的荊棘呼召摩西，今天同樣的這一把火，上帝也在呼召我們。我們會怎麼回應上帝？ 你要怎麼回應你的上帝？摩西是謙卑的順服，然後按照上帝的旨意成為他的器皿。你呢？Mapacun tjen a namatucu ta mundai i kiukai. A tja sikini i cuari tjai Mose. Pacun tua cinemasan na Cemas, pacun tua varung na Cemas, djemaudjaulj a Cemas, sengpec timadju. Sekeci tua tja varung tua kipalaing i kacauan. Palikuzia pacun tua tja kinacemekeljan, palikuzia pacun tua tja kinatungtungan, pacun tua kimadju tua saluan. Ti Mose, cemacemulan, semutjukap, palaing tua Cemas. Sa kipalaing tua djaulan nua Cemas tu kipusengsengan sa sekaulan i vaik. Pacun tjen tu ta mundai i kiukai. Saka izua namatucu ta salingan tu pakavadai tu ta takumikumian, na vaik a kivalisidan, na vaik a kilalaing ta papikacan tu na vaik a kian caucau. Sa makaya pazurung a maya a inengneng a sapuy nua paseling nua Cemas a pi tua tja kinacemekeljan, a kian lai maima. Nu ka tiamen a pakita vai mawawaraw mana mauta. Aicu a mareka nia aljak, ika namaya tjanuamen a namatucu a namakisaluan. Aicu a nia vuvu, neka na kemeljang tu teviri di ru, masalu cuma cini kisamulja anema, ya kai sere kisamulja a temulu, cipcul namaya tauran ni mareka makiukai kemuda ta kua, amata kemeljang tu tiang sikatjelu. Namatay nua su kinacemekeljan, namatay nua su. Baca pita mareka su aljak ka nasi nyaman. Sambatang itu nasi nyaman. Nu su sambatang tu kisamulja itjen. Uta kemuda itjen, ini kemuda apa? A tja kisamulja. Temuna tua Cemas, a sidaudaw tjanusun. A pitju su kinacemekeljan, a pitju a tja kiukai. Demaudaw tua Cemas tjanusun tjanuaken. Na macu tu. A kimada kisapat a temura tua Cemas. Mari kai uri kemeljang sun kama Cemas tu namatay muanya kinan kiauto tjanusun. Nia kama Cemas, su kiljivak sa saluan, aicu a sapuy a minengdengdeng a tua mapaseling a vatingan a caucau, tu makaya kisekau tjanusun, tjara ika makaya patjetucu a ika namaqevutj. Kayu pita namen i vaday masi nia mareka cemekecemekeljan. Nu pacun amen tua nia vuvu, nu pacun amen tua nia matjalalak, a kisamulja tiamadju. Nu ika na macunga caucau, aza palay, aza kisamulja. Djali pada kituluan. Na paljivak tiamadju tua sapuy a vatung i vaday tuma tua saluan. Kisamulja tiamadju, pakula tua picul tu makaya tavelaken nua aljak nua vuvu aicu a na mavaselingan nasi a sapuy. Ljakua parutan nia kama Cemas, mazelian aya amen. Ika benaramen aya amen. Maljimalji kama Cemas sa bua su cukcukan nia varung pakavaday tua nia katuanan ni Muse i cunguanan aza sapuy a malamalama, ida dalete. Ulja namakadu nia varung. Ulja cawlidi a tua su kaya, su varung tu makaya a pazurung a saluan a sapuy a vatung i vaday tua nia kinacemekeljan, i tua nia kiukai. Inika mun ulu, papacun amen tu namatay nua nia picul a caquan, ljakua masan nasi. Paljivak amen, salisil amen, maung amen tua nasi na mareka nia aljak, nia vuvu. Parutan ljakua pusaladji amen kama Cemas. Ulja macaqu amen a kivalisikidan, ulja macaqu amen a cemlak tua varung na mareka nia aljak, nia vuvu, nia utek. Ulja tisun a pusaladj tjanuamen, tjamakaya tua picul na akuma. Aya ken a inuli a kiqaung a pa tua ngadan ni Yesu Kiristo. Amen. Amen. Senay tua Cemas i tua sambika 315 a senay. 請翻開聖詩在351首，Pasali senay，請會眾起立。 合唱兩遍，第一遍母語，第二遍國語。Qiladju, 請坐。 Pagaugaw, senay tua Cemas i tua sambika 183 a senay, 聖詩在183首。 我們請董文巧執事來服事。Nia kakilingan nia kama Cemas i tjarivavaw. Maljimalji a tua cikel. Sa namakaya amen a gemaugaw. Sa i tua nia picul. Namaya tua sapuy. Sa i tua su tua cikel. Naminanatuk a nia varung i qayaw tjanusun. Aitua sa kingking, sinipagaugaw tjanusun, na su kinisenay. Inuli a paka tua ngadan ni Yesu Kiristo. Amen. Amen. 請坐。Pasemalaw，請高春花執事來主持。喂，喂，喂，好，大家平安。平安。Tja selaw a tja 週報。 Tja pacuni a tja kinisamuljan a tjaisangas a niciu. Na padamarihai man tjelu a puluq a tua macidil. Kingking, drusa kuzulj, alu a puluq. 9點半, 77, 4710 a kingking. Nu tevetevelin a na rihai ta tazua a niciu, izua 108 a na rihai. A kingking, 6790. Izua ta kai inulikai, 星期日, izua 54, kingking 4075 vatan. A na inuli a maka sasusuan, izua 13. Kitukai, izua 40. Niciu kaksi, izua 13. Sinsi, izua manunem. Kingking, taiday tulu a puluq. Na pasusangas a vavuluvulungan, inulikai izua mansepatj, ti Remidas sicuzi a na kemacu. 婦女團契, 13. Kingking, 9985 vatan. Ma'acuvucuvung, 星期六, izua manpitu, 520 a kingking. A niciu 12, kingking, 1217 a vatan. Ta pacunan a ta katirihai. Ici kumi, kasi tia Ljeljeman, izua 20. Ni kumi, kasizua i tia Cinrun, mansiva. San kumi, kasi tia Mavali, manpitu. Yung kumi, kasi tia Maledep, izua 23. Gu kumi, kasi tia Tuvaruvar, izua 16. Nu tevetevelin a na katirihai, izua 75. Ta pacunan a ta kingking. Muikuan, izua 28 a na kingking. Izua 39000, u supui a ngadan, nu izua na sepasaliw, inu aikuya a mareka ta kaiki. 石雄光1000，Dilivan Reseres 1000，林文斌2000，林柳佩君1000，洪雲霞500，潘武雄500，郭智慧1000，柳文慧1000，葉玲傑2000，Seljep Taruljivak 1000，溫雅玲1000，黃明傑1000，曾清一1000，左金男牧師10000，盧美惠1000，李玉飛1000，于美花1000，洪文明1000，林永斌2000，林秀芳2000，楊家平500，林永福1000，董文巧1000，伊喜安1000，伊麗玉500，陳玉善1000，林美花1000，陳春花1000。 十一奉獻, ziubu nu ici kingking, izua 20 a na kingking, 89700. U supui a ngadan. 吳文明5000，石雄光8300，石少紅7500，Dilivan Reseres 2000，林文斌4200，林柳佩君2900， 李秋蓮6000，葉玲傑5000，蔡恩紅100，曾清一14000，左金男牧師7000，王桂麗3000，盧美惠1000，洪文明6000，董文巧2000，陳克武7700，伊喜安4000，伊麗玉1000，陳玉善2000，陳春花1000。 Kansia kingking, 感謝奉獻，有八個人奉獻，izua manalu a na kingking, u supui a ngadan. 張時成1000，李秋蓮1000，左金男牧師1000，洪文明2000，楊家平500，董文巧1000，陳香菊1000， izua sa neka nu ngadan 2000. 感謝奉獻的合計是9500, 9500. Izua na patavililj ta icu a 復活節的奉獻, a na kadjaman 5點半, Ljeljeman Taruljivak 300, 10點是 Ljeljeman Taruljivak 1000，合計是1300。Izua na kingking ta tanziubi kingking, 慈啟恩1000元。 好，全部的奉獻合計是151365元。151365 a vatan. 好, ta pacunan a uri ta kipusengsengan nu tjaivililj a niciu. 4月22號, 祈禱會 kitukai. A uri kipusengsengan ti 伊喜安執事, a uri pa'urukan ti 陳偉宇弟兄. A uri ta supuin a pinayuanan a sisiu i ta taucikel ni Ruka. Uri makaian 1 kalan patje tua 11 kalan. Neka ta kica'uan ta 門徒訓練, izua ta kica'uan ta senai, 聖樂組詩歌教唱. 招待服事輪到信徒關懷組. Nu 4月24號, neka nu ta katirihai, mavan a ta 家庭祭壇, 反正都 neka nu ta katirihai. 自己在家裡禮拜啊，確實報告人數。4月26，nu niciu, kadjaman 'ata 9點半，主禮 ti Muni 牧師。A uri sikai ti Seljep 執事. A uri pa'urukan, 6點半 ti Matagaw 李俊秀, nu 9點半 ti 陳偉弟兄, a uri inuli ta kingking, nu 6點半 ti 伊喜珍姐妹, Nu 9點半 ti 志雄光, ti Lampau sicudji. Kata 週末報告 a pasemalaw ti Kuan ciuru. Uri patagaw ta senai. 哎，不對，詩歌讚美 pasusu anga sitata rihai, mavan a sikata 詩班. 好，patagaw ta senai 兄弟團契。音控高禮忠執事，a uri 插花第一組。胡金是馬祖州部青年團契的神父的領袖，招待服事信徒關懷組。 Pasemalaw tua 主日學第六組，校長，族群信息分享。Mareka sinsi 陳威宇、高禮忠、吳雅雲、高宇珍。Nu ni ciu ri pasusu anga sitata rihai, na papulupulungan na 清晨禱告，服事是高春花執事。 好，下個禮拜要留下來聚會。李永斌長老啊，你怎麼走的那種處理。 你們的奉獻，你們就自己安排。好，tjasi qaqivuan 4月份的金句，i tua 詩篇第85篇第10節到第11節。 慈愛，預備，開始。慈愛忠信彼此相迎，正義和平相擁抱。人的忠信從地上發出，上帝的公義從天上顯現。 A kiljivak a masetan uri madjadjalun, a nanguaqan a masetan uri maqavet, a masetan nua caucau uri maqacun a nasi tadinanga a nanguaqan nua Cemas. uri madjadja a gelati tjalevan. 這個，請教這個 gelati 是什麼？我有看那個排灣語聖經，其實是沒有這個翻譯的章節哦。對，這個可能是新版的。 好，那不重要的，我的報告事項。Nu 下個禮拜, na uri tjasi patatulavela, 第20, senai 130. A cacelakan 36 patje tua 37 a cacelakan. Nu sauni 是今天是大眾傳播事工的奉獻主日，沒有那個奉獻袋。哦，好。請為教會在各種大眾傳播上傳揚福音的事工關心代禱。那 pacucuni anan a FB 哈，每一個團契好像都有自己的那個FB的網站哦，記得上去看一看， 那個也是大眾傳播。好，4月21 patje tua 4月23，禮拜二 patje tua 禮拜四，總會就在彰化基督教醫院辦理的通常年會。 Ti Muni bukusi a ti 吳寶代理長老，代表中會參加會議，代表中會哦，不是代表北葉長老教會，是代表中會。 Nu 4月22號到5月1號，禮拜二到禮拜五， 禮拜三到禮拜五哦。好，我們的總牧師要休年假10天，那麼久。好，也還是很久。 好，其實牧師放假，有的時候他可能沒有上來禮拜，我們還是找得到他啦。哦，有重要的事情還是可以通知聯絡他。你禮貌，還是會習慣找你。 好，他的行程我們排在我們的禱告裡面哈。祝他平安，還有他的身體，不要因為放假大吃大喝哦。好，剛才有講家庭祭壇有禮拜五哦哈。 好，4月26禮拜日，主日禮拜有長執第一次的訓練會，長執同工要安排時間參加訓練。 好，那麼是我們主要的是該努力啊，把它打這個呢，是把它給它查查吧。好，我沒有補充報告，等一下有愛餐，第二組的會煮飯。 等一下老師要補充報告嗎？公禱。 剛剛公禱事項就是剛剛出發執事所報告的事項哦。那我們有沒有在醫院的弟兄姐妹們？ 我知道是高忠信 vuvu，法師拉住院了嗎？對，有兩個，就是高忠信 vuvu 跟法師拉，我們為他們的身體來禱告，希望他們能夠早日的康復。 那也為著我們年長的 vuvu 們來擺上禱告。那最後，我們請陳牧師來做交通禱告，我們一起來禱告。Tjukilivakan a Cemas a i tjarivavaw. Pai imaza men a mareka su aljak a inulinuli a maitaita tua nia varung a pagaugaw tjanusun. Tua izua a uri kaigi i ciukai a sukai. Tua sengsengan i kiukai a pagawacay tua Kundin. Tua mareka niuing a nia matjaljaljak a nia vuvu. Katua zuma a nia siinuli a sipasamareka sauni. Sa isu ti ku itai a pagaugaw tjanusun kama Cemas. Ulja tisun a palavak tua nia siinuli a penuljat. A pumulukul tua suljivatan tua kilivak, aya ken a inuli, aya ken a pagaugaw, a pakangadan ni Yesu Kristo. Amen. Amen. 領受差遣與祝福。Sicengecengelj i tua sanbika 246 a senai. 聖詩在246首，也請下週服事同工到前面接受祝禱。 Gacalji，請會眾起立。su salasaladj a cemecem. Pai avan a pakavazay tua i kalunga uta sapuy tua mareka su aljak kivazay masiki. Pai a su aljak malindili tia uta su aljak kisekaul tu su aisiukan. Kama Cemas su palavaki, pavai tua su caquan tua su picul, sa namakai tua su sengsengan, namakai sikasasan, mapiculan a mareka su aljak, namazeng a su ngadan. Pai nia su bungi anga di hayabat. Aicu a tucu a ua, maruki a maken. A kilivak nua kama Cemas a i tjarivavaw. A paseling nua tja malailaing a ti Yesu Kristo. A pakizang, papupicul temiak nua taraparavacan a vavak nua Cemas, lasi pakizang tjanumun, kemasi tucu a patje palalaut. Amen. Amen. 大家平安。Tikna waburungan a uri, semara uri, 下個禮拜都來聽 kava 大家 takava。哦，我們要照相，要不然明年和會我們沒有相片。 哦，大家 takava 嘛，說話唄，大家 kaimaza 什麼的呢？你要穿我們那個團體的服裝啊，你那 kina 身上 kava。阿們。 好，我們廣播到這邊啊。那麼在我們所有的詩班，這個詩詩呢，就是那個修改有6月6號有舉辦的主要宣教80週年暨松年大學排灣族分校成立30週年的一系列的活動，舉辦一個詩歌觀摩， 聖詩新唱詩歌觀摩會。6月6號要在屏東，屏東大學哦，屏東大學，今天是哪些 kiukai，我們 kiukai 啊被分在A組，A組的隊伍裡面啊，那中會也已經有分配 那個指定曲啊，那至於那個一些事項哈，我會在我們的群組裡面或是在我們開會的時間哈，所以呢，我們從這個禮拜開始哈，我們要開始做練唱啊。 所以我們這個禮拜的星期二，就是說後天，我們的到教會啊，一方面我們要來練習，一方面跟大家一些有互動，所以我們會密集的來做練習，就是 tja senai 有自選曲跟指定曲哦。 為什麼呢？哦，這是一個很大的一個活動哦。觀摩會啊，就已經是屬於比賽性質哦。我有獎金在裡面，是有獎金哦。 我們屏東大學有分，它有三個學校嘛？對的，對對。對，獎金制哦，獎金制啊。 你剛剛講的屏東大學有三個校區， 對，三個校區。 哪一個校區呢？ 林森校區嗎？林森校區，有林森校區，因為那邊才有他們那個音樂廳嘛。林森校區就是他們應該是以前的本校啊，就是以前的屏東師範學院啊，屏東師範學院。好，至於那個有關細節哦，我們禮拜二晚上8點，禮拜二晚上8點，我們來再做一個很好的交流跟互動以及分享。 好。大家平安。平安。 Izua masan ita na ku sipasemalaw, na pakakuan ti 部落主席, 部落會議主席 Tadaman. Saka aicu ki amaravac, aicu nu na kincengel, nu 6:30. Izua tja kaigi titjen i maza i qinaljan, i qinaljan a kaigi, inika madu kambu sakamaya, azua tja kaku uma kaya suku, 327, u tucu nu patkul tua hambung a tja kinatevelan nu kaigi itjen, mana masusu aicu a tja sinika kaigi. A ita, aicu a sihu pai nasemanpazangal tu sa 部落會議. Kana izua namasanpazangal a uri tja sikadavar, pakamaza i sikami tua 部落會議 ta aicu a kaigi. Kata ka sikatjelu 部長會議, 會有那個村民大會, kuata nu kama zua 村民大會, nu kama nu ka 部長會議, amin aicu a pakamaza i ta 部落會議 a kaigi. Saka nu ika tjen a padjalun tua ma 165名 a caucau, ika uri masusu aza tja kinakaigian. Kumalji a tja sinika rasul, saka ika na padjalun azua caucau, nu inika padjalun tua hambung, ika masusu tua kinakaigian. Ka tjaisangas a kinakaigian namatazua, inika namadjalun a caucau saka latena na nu ita umaqan, ulja izua marusa kiayan, ki madjalun a caucau, aya ken a pasemalaw. Sa kiukayan a pasemalaw kuai ti 部落主席, ljakua izua ku sengsengan, kavali tuang ken a pasemalaw tua tja sinzia mapuljat, saka ulja namakaya sangka aya, saka ulja tjen a namakaya sangka anga, 今天的6點半開始, tja i maza i ta tja 活動中心, azua na kiayan, uri ku aruaru ta za 資源回收啦, 資源回收啦. Imun a dia maka cilacila, maka kina, na maka 保麗龍, 寶特瓶, aza maka 餐盒，那個可以使用。 Namaka alap sa 這個資源回收啦. Nu macidin ki ita a ku sipavai, aya ken a pasemalaw, amin, 對吧？ 這個是4月30日前。 喂，好，我們今天的人數是 75。75。 75。好，請起立。 願神祝福大家平安。 弟兄會到樓下哦，弟兄會。